Duniyar doccán hótara jaáñs, ziínoré néki dekíle ducmon ókkolé hañfat cúru dóre. 10 nombóror mazé endila lerar hótara jaáñs óilde F-35 Lightning. F-35 filing in endila hótara de, ziínoré néki dekíle ducmon ókkolé hañfat cúru dóre. F-35 lerar filing in toiyar goré de Amerikar uggúa kumpáni. E filing in óilde stilor dizain, radar ókkolor mazé hom dahá za. E jaáñs gíne akácot, zominor mazé becá-becí hótara goríyoré lerái gorí fare. No nombóror mazé endila lerar hótara jaáñs óilde Sukhoi Su-57. Su-57 jaáñs iín óilde Raciyar hodún hótara jaáñs. Su-57 Raciyar jaáñs iín endila hótara de ducmon ókkolé hoói uddé no fare aái zailói. E jaáñs iín endila sole de hom cómor bútore boóut dure zaga ókkolor mazé zai fare. Ancto nombóror mazé endila lerar hótara jaáñs óilde Eurofighter Typhoon. E jaáñs gín óilde European Multiple Fighter Jet. E jaáñs gínoré banaiyé de Eurofor hoekkán dec miliyóre. E jaáñs iíne becá-becí hótara goríyoré akácor mazé, zominor mazé lerái ókkol gorí fare. E jaáñs gín endila hótara de ducmon ókkolór jaáñsor hótar bútore dóngco gorí feli fare. Cát nombóror mazé endila lerar hótara jaáñs óilde Dassault Rafale. E jaáñs gín óilde Frasor Rafale. E jaáñs gín becá-becí ethekor mazé hótara. E jaáñs gíne naçi-naçiyoré ducmon ókkolór uore ethek gorí fare becá-becí. Só nombóror mazé endila lerar hótara jaáñs óilde F-15 Eagle. E jaáñs iínoré 1976 mazé Amerikaye ahám hissá hísafe bani loiyé. E Amerikar F-15 Eagle e jaáñs iín loi becá-becí dure ethek gorí fare. Fañs nombóror mazé endila lerar hótara jaáñs óilde Chengdu J-20. Chinor J-20 filing in óiye de stilor. Chinor J-20 filing in toiyar goijjé de Chinor Air Force ókkolólla bóliyoré. E filing in stilor dizain de yíanolla bóliyoré radar ókkolóttu becá-becí basi fare. E Chinor fighter jet iín loiyoré meçir mazé, akácor mazé becá-becí hótara goríyoré ethek gorí fare ducmon ókkolór loiyoré. Sair nombóror mazé endila lerar hótara jaáñs óilde F-22 Raptor. E Amerikar fighter jet iín óilde sobse advance hodún jaáñs. E jaáñs iín óilde yó stilor dizainor. E Amerikar jaáñs iíne yó becá-becí hótara goríyoré lerái ókkol gorí fare, ducmon ókkolór loi becá-becí ethek ókkol gorí fare. E jaáñs iín loiyoré kissú thaimor mazé ducmon ókkolóre nicána banai di fele. Tin nombóror mazé endila lerar hótara jaáñs óilde Mikoyan MiG-35. E jaáñs gín óilde Raciyar multi-role fighter jet. E jaáñs gín óilde duniyar hótara jaáñsor bútore cúmar. E jaáñs gíne akácor mazé zebábe ethek gorí fare, zominor mazé yó zobordos ethek gorí fare. E jaáñs gín óilde fitibir tin nombór hótara jaáñs. Etólla bóliyoré tin nombór duniyar hótara jaáñs óilde iín. Dui nombóror mazé endila lerar hótara jaáñs óilde F/A-18 Super Hornet. E jaáñs gín óilde duniyar dui nombór hótara Amerikar jaáñs. E fighter jet iín akácor mazé lamba cómor dóriyoré uri uri tái fare. E fighter jet iín becá-becí spidor sáñte, hótarar sáñte zuddó ókkol gorí fare. Etólla bóliyoré duniyar dui nombór hótara jaáñs óilde iín. Duniyar mazé ek nombór hótara jaáñs óilde Sukhoi Su-35 jaáñs. Raciyar Su-35 jaáñs iín óilde duniyar ek nombór hótara jaáñs. E jaáñs gín óilde duniyar ek nombór powerful jaáñs. E jet filing in loiyoré hom thaimor bútore ducmon ókkolóre nisso nafat gorí di feli fare de endila hodún jaáñs. E jaáñs gíne becá-becí spidor sáñte uldhiyoré becá-becí ducmon ókkolóre ethek gorí fare. Raciyar Su-35 jaáñs iínor mazé bebohár goré de átiyar gín maille mottor ducmon ókkol nisso nafat ói zagói. Etólla bóliyoré Raciyar Su-35 jaáñs iín óilde fitibir ek nombór hótara jaáñs. Etón foijjonto vidiyo goré saiyó de yíanolla bóli becá-becí cúkuriya. Vidiyo goré share goitté, like goitté ekdóm no búliba.